Ногай тил. Алтын тилим, ногай тил, ал юректе яткан тил, коьмекейге баткан тил, ак куьн болып аткан тил. Асыл тилим, ногай тил, арка тамыр синъген тил, ок ушыннан оьткир тил, от ялыннан исси тил. Ана суьттен таьтли тил, ата соьзден даьмли тил. Бувынларга баткан тил, бу сорпадан таткан тил. Суьегиме оьткен тил, суьериме еткен тил. Увызлыктай увык тил, увылыма ювык тил. Оьмирлерден келген тил, оьлимлерден кешкен тил. Арбаларда коьшкен тил, арпаласып оьскен тил. Шынъарактан шыккан тил, шын юректе яткан тил. Кийизлерди баскан тил, кийик шоьлди япкан тил. Сандык басын ашкан тил, сабыр туьпте яткан тил. Субайырдан калган тил, сынтасларга каккан тил. Байды-кулды коьрген тил, баьтирлерди коьмген тил. Дуваларды айткан тил, дуныя артыннан шапкан тил. Халк бактысын боьлген тил, халк болмаса соьнген тил. Оравлыкка келдинъ, тил, орыс тилге доьндинъ, тил. Сенсиз халкым ким болар? Ал юректе не ятар? Коьмекейге не батар? Коьп саьбийим не айтар? Тамырларга не синъер? Аткан октай атлыгар, ялын оттай не ягар? Асыллык пан не болар? Суьеклерге не оьтер? Суьйгенлерге не етер? Увыз болып увыгар, увылым да тутлыгар. Оьмирлерге не оьтер? Оьлимлерден не кешер? Ат арбадынъ уьстинде бу балалар не соьйлер? Шынъарактан шыкпаса, шын юректе ятпаса, кийик шоьлдинъ уьстиннен асыл тилим йок болса, той сандыгын ашпаса, сабырлыкка тартпаса, сынтаслардынъ юзиннен оьсиетин айтпаса, байды-кулды коьргенин, баьтирликти коьмгенин, дувалары мутылса, дуныяга ютылса, халк бактысы не болар? Тил тириде биз де ногай, тилсиз янды йоямыз. Ногай халкым, ногай болмай, тилсиз биз ким болармыз? Аьзирсинъ ме алтын тилди, аса тилди мутпага, яде соьйлеп, мутпай оны, саклайык па мынъ йылга?